La EPS indígena Anas Wayuu informa a sus afiliados sobre los canales no presenciales para realizar sus trámites sin salir de casa. Puedes comunicarte a través de la oficina virtual y el chat en línea ingresando a www.epsianaswayuu.com, escribiendo al asistente virtual Kayusi al WhatsApp 317 363 0426, al PBX 725 6565 y a la línea gratuita 24 horas 01 8 000 962 780. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü namüin na sümaajanakana süpüla natüjaainjatüin saa'u eeinjatüle najütüin wane karaloukta sünain nnojoliinjanain no'unüin sulu'umüin tü shipiakat. Eesü sulu'upünaa tü kachueerakat wane shipia Anas Wayuu, natüjaa aa'u na jima'aliikana shia www.epsianaswayuu.com otta jüneejüle yooteere jia sulu'upünaa 317 363 0426 sümaa tü 725 6565 otta müsia wane kachueera maliapalasat shia 01 8 000 962 780 süpüla so'ukai otta sa'wai. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.